Walik, hermano. Janiw, khususapin isiptaw. Janiw, kamsaña. Sutimasti, hermano? Nan sutixa Sergio Celestino Quiñones Chávez. Ya. Provincia Pacajes, municipio Calacoto, Ciudad de Piedra. Ciudad de Piedra. Kunjamakiskis Pacaje marka, Ciudad de Piedra? Chachun, chhaqhañjama Ciudad de Piedra, kullaka, kun aka La Paz markan, khu aynachanakan, chiqapin López Lastosjamaki purxan, ¿no ve? Ukhamas, ukhamaraki khurinxa. Ukhamaraki. Chhaqhañjama. Bueno, wali puma uthi. Animalanaka walt'ata. Payuks tuqir saririskwa jampi. Pumanakat utkut janit, kunsma amtkaraki. Qarwanak jumanak uywachapta jampi. Ukax jutiya, akarsa uka pararan chiqapin jani uma uthitïkix awtipachax, ya, jallupachax uma uthi, ukatsa nanakax kawkhanti uma uthi ukana qamapta, ¿no? Entonces, ukhamatax chiqapin ukanakar jutiya pumaxa, ya. Mayti purinixa, mä puspach jiwaray, mayaki manq'antawayax, waka qallunak manq'antawi, ovejanaks manq'ant, wal pobrechapxitu. Llakisiñjama yaqhip pachakucha. Kamachinakanïxaraki, janiw wayiñjamaxarakitixwa. Uka sañjamax chiqapin ukanaka. Animales silvestres ukanaka. Anasartu, uka ministerionak ukat cuidañawa, trampanaka, istinaka, chhaqhayanaka, uchanchasakis ukat, sañjama chiqapin recogesxpanay mä chiqaru, ya. Nanaka, a ver, ukampiki jaqipxaraktxa, jani jaykun aljasip chiqapin, ukampiki jani yap yapuchapxarakt, ukampiki aljañatakis uka ferianakar apanipta, ukhamaki, kullaka. Ukhamaw, khaysa provincia Pacajes tuqin jilpacha qarwat, qarwat chichit wali qamiriptawampi. Sí, aqhapa fronteranakan ya unas 500-nakawa, 500 llamas, 500, 1000 llamas, alpacas ukhamaraki. Pero nanaka oveja ukhamaraki. Pero naya, nanaka kun janiwa. Ni pasto uthiti. Pasto jan uthiti. Ya. Hermano Sergio, kunampis purt'aniwaytana? Naya, en primer lugar, Basuro Apace, ya. General Campero ayllupasa, ukan Sapamar, Tuku o Maraqallk, ukarsaw autoridadnak cambiapt, ¿no? Entonces, Basuruxa tantachasiwip waljani, General Campero, ¿no? Entonces, claro, akamarax mä hermano Justiniano Apaza, abogado jupaxa, jupaw irnaqawiya, ¿no? Entonces, wali sum irnaqawiya, consciente, con Entonces, juparu ratirikt'ayiptxa, nawa juparu yuspar jallallt'arakta, anchhiratunxa, jupa kamaramp irxant irnaqt'aspa, entonces, wali suma comunidadnakatak kuna obranakas uthaspa, uk nanaka munaptxa, ya, ukhamaki, kullaka. Entonces, juparu anchhiratun jallallt'awitxa, ukhamaraki hermanos propietarios, a los, ¿cómo se llama?, sectores, arunt'awitxa, ukhamarakiw seguramente Basurunaka, sullkanaka jan utjkat, sullka autoridadanakaw sapa sectorat apanipxi, jan utjkänti, ¿no? Posible, chhaxuypisa, ¿Cómo se llama? Machaqa, sañänixa, autoridades, marka mallku. Después, ukhamaraki, ayllunakat autoridades originarianakax jupanakax posición katuqanipxanix. Entonces, nax jallallt'awitwa, akamarasti sum irnaqapxaspa, comunidadnak kunatï necesidad utjkixa, ukanakxa, jupanaka luqtapxaspa, sarnaqt'apxaspa, por mediante aka alcaldíatsa, ukhamaraki gobernación, nacional, ukanakat janiw Pacajes suti yanapanak katuqapti, ni alcaldía tuquta, ni gobernación tuquta, ni nacional tuquta. Pero yaqha provincianakax wali suma, suma thakhanika, nanaka, ni thakhi, anchhitatun hasta Corocoro, uka asfaltos chiqapin hasta p'iya p'iya, ukhamaraki khuriros chiqapin hasta laq'a thakhiki, hasta calamina, ni sartañjamäkitix, ukhamaki kullaka, walik llakiskañaw provincia Pacajes, municipio Calacoto. Uk anchhit'atun sañ munta, kullaka. Walik sañäni, ukhamax jallallt'awayta khitinakatix uksa tuqina ut'asiwayapxaraki machaqata autoridades originarias, jupanakarus jallallt'añäni ukhamaxa, askipiniw sasin jumas jallallt'awayta ukhamax, hermano, yaqhip pachanakax proyectonakapi munasix thakhix utjkixa, askinjamay purt'atax utjanix, pero yaqhip pachax jani irpirinakaxa, irpirinakatpachaskaraki, janicha jupanakatim unuxtasipxanix kuna proyectos purt'anirakini, janitim unuxtasipkanix, janiraki kunas purkanakiti sasin, ukhamat jumas qhanañcht'awayta, más ratificación utjaway aka irpir taypit mayni, akax dirigente taypit sasin qhanañcht'awayta, hermano. Kunampi chhaqat'awañäni. Kunaki, kullaka, entonces nawal paylt'añ munayäta, seguramente kutt'aniw, qharurpurakan qamart'kipiniw todavía, ¿no? Suyama ukhamax, hermano. Anchhit'atuna, kullaka, akham edadanixa, jinchus sarawayxiritänawa, nayras sarawayxirikta. Janirakiw, ¿cómo se llama? Sarnaqañjamäxi, lakas lij t'unstawayxaraki, ukhamakiritänaw, kullaka. Y naya, anchhit'atuna, ruwt'asiwiñ munta, khitis kawkins utjpacha audífono, aka jinchu janipiniw ist'xiti, ¿no? Entonces, akar comunict'anipxaspa, ukat naya jutirista, entonces, pues, aqhipa sapxi 9000 cueste sapa audífono, ukham sasapxi, janixay akham edadanak kawkit qullqis apsuñjamäkchitix, nanakataki mä 100 bolivianos qullqiya, 1000 bolivianos qullqiya, ukat jani, nayrax, claro, waynakasin trabajapxakirïtay, chha tiempo janina, janiw sarnaqta, janiw trabajañatakis caso utjiti, janiw fuerzas utjarakit, ukhamaki, kullaka, entonces, pues, naya ruwt'awsita aka Alto markaru, khitis yatpach, ¿Cómo se llama? Kawkins alaxpacha audífono, ya, janipini ist'añ puyrxta jayanakar, inaki uxukixi, entonces, pues, uk anchhit'atun solicit'awiñ munta, por mediante juma kullakaru, entonces, jawst'anipxaspa, entonces, na kawkharus qharupuru aka teléfono utjtamti. Utjitu, pero jani sum ist'kti, ¿no? Entonces, ya. Akar purinipxaspa, claro, celular, anchhit número avisawirist, ¿no? 71 26 05 42. 71 26 05 42. Jayp'unaka jawst'anipxitaspa, arumir alwatanak jawst'anipxitaspa, ¿no? Entonces, naya ukat alasiris saririst, uk kullaka jumar ruwt'asiwisma, kullaka, entonces, uk chhawirista, entonces, pues, arunt'awirakiristwa provincia Pacajes, igualmente, aka comunidad Pasa, 10 aylluniw jupanakaxa trabajt'apxan suma, kunatï necesidad utjkixa, sapa comunidadanakan ukaw necesitaw, uma especialmente, janiw aqhip chiqanakan uma utjkiti, ya, aqhip chiqanx uma utjarakiwa, y después janiraki pasto utjkit uywanakatak. Ukhamakiw, kullaka, entonces, wali llakañawa, thakhinakas lij destrozo, ukhamarakiw escuelanakas nanaka escuelanip, ¿no? Entonces, janiw, ukham nayra, ¿cómo se llama? Alcaldenaka chhijnuqawayp, más no tenemos ni vivienda, profesores, no tenemos, ¿cómo se llama? Casa cultural, ukhamakiw, janiraki celulares mantkarakit nanaka acuerdo, porque mä 500, 600 metros mistuña, recién señalas utjarak, kullaka, entonces, wal yuspart'awisma, kullaka Carla, entonces, pues, nayax kuttanirakiw aka semananaka tukunaka, kullaka. Entonces, muchísimas gracias, kullaka. Muchas gracias a usted. Jallallt'atataw, hermano Sergio Quiñones, walikpin ukhamat purt'aniwayta, hermano, khaysa provincia Pacajes, kawkhantix Ciudad de Piedra tuqit jupax purt'anirakitayna, jall ukhamat arst'awayaraki, posición ukaw jutaway masurux,